Utu ken asós? Gom así. Bine ki háiyos? Bát háiyi de. Hone diye? Maçot giya untúa. Maçottú diye de? Onore eçé hozon táko de? Há, ancto zon. Tuñí fonná foro né? Fori. Onottú bái hoó asé? Eggúa. Dókti, yían loi hoór loicó né? Tuáñr asé deci. Eggúa mok. Ar dase ítarattú mojburan ki hoódde jiníc yíanor dase añí ekká gorí fusár loi sai. Assalamu alaikum. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ken asón one? Bála así, alhamdulillah. One hon kempót táko? 16, añára kemp 16. Onoró gór ki fuijjé né ki eçé? Furi aró sai óigiyoi. Onorá furi bade onoráre honíkkattú modot uggúa diye dé asé né? Enjiyottú diye, diyan telfal diye, doccúa bañc diye. Enjiyottú diyan telfal diye, doccúa bañc diye, becá becí cúkuriya enjiyoré. Kiyólla hoilé, ziyán dorhari men óilde, ziín niki bañcor dóu telfal asé, ítara agottú ziddúr giya asé, dúr dase diye, ítararé especially cúkuriya. Arekkán jiníc zainto saidde, iín onor ki? Onottú fua asé? Sóuwa. Sóuwa fua, eçé tó sairgúa dahá dé, ar duwá eçé? Ar duwá maincór górot. Ai. Ar ziín niki añára alugula bát hoó dé, eçé dase alugula bázi hoó. Furi e video bana zadde just kiyólla, ítara dase e family añí mal di dé, eçé bútore dekí dé e family beci mani weaknessor hálotor modé, mani añí ziddúr express goijjóm óito ba héttu aró ki óit fare. Añí dase córme yá gor muntú añí aró no hoóidde, boóut dase nit ókkol asé yá gottú. Especially añí dase request gorí dé, onorá e family uore dase hámaka ekká gorí support gorí di zaiba. Hámaka support goríba, añí eggúa nisottú nombor diyé, e nomboror modé contact óiba. Hámaka dase support goríba. Cáttuwa fua loiyaré onorá ekká gorí añí górgan dahái. Onorá dekkó, yián óilde eggúa nozon na, nozon táke dé zaga, e jiníc yiánor modé nozon táke dé, onorá só. Onorá táko dé eçé, onorá zano unlimited zaga onorá táko dé eçé. Nozon maincólla limit asé eçé. Eçé enná na, nozon maincólla. Tar mane ekkán jiníc, nozon manúic dase yián táke hoilé ekká gorí nizorgá nize eggúa feel gorí sasái, mehsus gorí sasái. Hoddúr dase añára Ruáingga giyar modé asé hoddé nan. Zetará niki decót asé ar zetará niki bidecót asé, ítara gúm zadde unlimited zagar modé. Unlimited zagar modé endilla óito ba, endilla endilla doccán zagar modé ezzone ki gorér, zindigi gorér. Kintu eçé nozon manúic hoddé nan, onorá ekká gorí, mane ekká gorí feel gorí sona, hondilla lagibó hoddé nan. Añár zagar mazé zudi tuñí óita no zani, te añáttu asé eçé, ziín niki eçé family re modot goijjí añí, zettóran fari ettóran, eçé mane sobse durbol faiyí dé añí e family uore. Onoráre añí request gorí dé, especially please support this family. Onorá e family uore hámaka support gorí zaiba.